ⵎⴰⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽⵓⵎ ⵖⴰⵔ ⵍⵅⴱⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵣⵉ ⴰⵕⴱⴰⵟ, ⵓ ⴰⵜⴰⴼ ⵎⴰ ⴳⵙ. ⵉⵥⵥⵓⴷⵊ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵜⵥⴰⴷⵊⵉⵜ ⵏ ⵍⵊⵎⵄⴰ ⴳ ⵜⵎⵣⵢⴷⴰ ⵏ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⵕⴱⴰⵟ. ⵉⵛⵜ ⵏ ⵍⵉⵅⵜⵉⵔⴰⵄ ⴷ ⵊⴷⵉⴷ ⵉ ⵟⵟⴼⵉⵜ ⵏⵉⵖ ⵉⵟⵟⴰⴼ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏ ⵉⴳ ⵃⴰⵔⵇⵏ ⵟⵟⵓ ⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖ, ⵓ ⵎⴰⵏ ⵉⵜⵜⴰⴷⴼ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⵅ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ. ⵃⴰⴼⵍ ⴷⵉⵏⵉ ⵅ ⵓⵖⵣⵉⵙ ⵏ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵟⴰⵏⵟⴰⵏ ⵉⵜⵡⴰⴳ ⴰⵙⵙ ⴰ. ⵉⵥⵥⵓⴷⵊ أمير المؤمنين ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵜⵥⴰⴷⵊⵉⵜ ⵏ ⵍⵊⵎⵄⴰ ⴳ ⵜⵎⵣⵢⴷⴰ ⵏ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⵕⴱⴰⵟ. ⵓ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⵔⴼⵇⵉ ⵇⴰ ⵍⵅⵉⵟⴰⴱ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ صاحب الجلالة ⵅ ⵜⵖⵔⵉ ⵏⵉⵖ ⵜⵜⵄⵍⵉⵎ, ⵉⵏⵏⴰ ⵅⵙ ⵔⴼⵇⵉ ⵇⴰ ⴰⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵉⴼⵀⵎ ⴰⵡⴰⵔ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⴷ ⵚⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⵉⵏⵙ. ⵓ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵜⵜⴰ ⵇⴰⵜ ⵔⵓⵅⴰ ⵉⵟⵟⴰⴼ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴷⴷⵉ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵇⴰ ⴷ ⵜⵜⵄⵍⵉⵎ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⴷ ⵓⵢⴷⵓⴷ, ⴽⵓⵔ ⵏ ⵃⵉⴷⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏ ⵎⵉⵏ ⴷⴰⵏ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵢⴰ ⵉⵏⵙ. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. ⴰⵎⵓⵅ ⵉⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⵎⵄⴰ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⴳ ⵔⵇⵚⴰⵔ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⴳ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⴰⴳ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⵄⵍⵉ ⴱⵓⵏⴳⵓ ⵓⵏⴷⵉⵎⴱⴰ, ⵉⴳⴳⴰⵏ ⴽⵙⵡⴰⵙⵉⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳ ⵍⴱⴰⵍⴰⵖ ⵏ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏ ⵓⵣⴷⵊⵉⴷ ⵇⴰ صاحب الجلالة ⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵉⵎⵚⵕⵓⴼⵏ ⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵏ ⵉⴳⴳⴰⵏ ⵊⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵙⵏ, ⵓ ⵉⵎⵚⵕⵓⴼⵏ ⴱⴷⴰⵏ ⵙⵙⵏⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵜⴰⴳⵓⵎⵉ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵏⵓⴱ ⵊⴰⵏⵓⴱ, ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵡⴽⴽⴷⵏ ⵇⴰ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴰⵇⴰⵙⵏ ⵟⵟⴼⵏ ⴳ ⵍⵉⵔⴰⴷⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⵍⵃⴼⴹ ⵏ ⵅⴷⵎⵓⵏⵜ ⵉⵎⵚⵕⵓⴼⵏ ⵏ ⵉⵏⴰ. إمكانية تحديث الفلاحة الصغرى العائلية وإدماجها الكامل. ⵓ ⵡⵇⵇⵄⵏⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⴳ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⵅⵎⵙⴰ ⵉⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇⵏ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵉⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏⴰ ⴷ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ تهيئة التراب ⴷ ⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵡⵇⵇⵄⵏ ⵉⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇⵏ ⵉⵏⴰ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⴰⵔⵔⴰ ⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴳ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⴰⵔⵔⴰ ⵏ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ. ⵓⵎⵉ ⴽⵎⵎⵔⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵓⵏⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ. ⵉⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇⵏ ⵉⵏⴰ ⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⵜⴰⵔⵉ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵜⵎⵓⵏ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⴷⴷⵉⵡⴰⵏⴰ ⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ تهيئة التراب, ⵓⵙⵇⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⵙ ⴱⵉⵔⵎⵉ ⵏ ⵜⵏⴷⴰⵡⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵙⵏ, ⵓ ⴰⴷ ⴽⴽⵙⵏ ⴼⵉⵣⴰ, ⴷ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⴷⴽⴽⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⵙⴼⵀⴰⵎ ⵊⴰⵔ ⵏ ⵍⴰⴽⴰⴷⵉⵎⵉⵢⴰⵜ. ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰⵜ ⵊⴷⵉⴷ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⴰⴳⵓⵎⵉ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2012, ⵓ ⵜⵙⵙⵏ ⵍⵎⴰⵔⵃⴰⵍⴰ ⵜⴰⵎⵣⵢⴰⵔⵓⵜ ⵣⵉ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵏ ⵍⵎⵓⵔⴽⴽⴰⴱ ⵏ ⵜⴼⵓⵢⵜ ⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵍⵉⵏⵟⵉⵍⴰⵇⴰ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ. ⵉⵅⵜⴰⵡⴰ ⵎⵡⵇⵇⴰⵄⵏ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⵏ ⵜⴼⵓⵢⵜ ⴰⴳ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵜⵔⵉⵙⵉⵏⵜⵉ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⴼⴰⴱⵔⵉⴽⴰⵜ ⵉⴳ ⵢⴰⵔⴱⵃⵏ ⵙ ⵚⵚⴰⴼⵇⴰⵜ ⴷ ⵜⵜⵎⵡⵉⵍ. ⵡⵇⵇⵄⵏ ⵅ ⵉⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇⵏ ⵉⵜⵓⵅⵚⵚⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴱⵏⴰⵏ ⵍⵎⵓⵊⵎⵎⴰⵄ ⴰ, ⵡⵏⵏⵉ ⵜⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⵡⴹ ⵔⵊⵀⴷ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⵉⵏⵙ 160 ⵎⵉⴳⴰⵡⴰⵟ. ⵏⵙⴼⴰ ⵔⵓⵅⴰ ⵜⵜⴰⵇⵔⵉⵔ ⵅ ⵎⵓⵅ ⵜⵄⴷⴰ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵎⴰⵔⵃⴱⴰ 2013 ⴳ ⵇⴰⵄ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕⴰⵜ ⴷ ⵔⵎⵡⴰⵏⵉ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵎⵉ ⵔⵡⵡⵃⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴰⴳⵎⵎⴰⴹ ⵉ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⵉⵍⴽⵎ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴷⴰ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⵣⴷⵖⵏⵉⵏ ⵖ ⴱⵕⵕⴰ ⵍⵍⵉ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⴰⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳⵔ 5 ⵢⵓⵏⵢⵓ ⴷ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ 12 ⵉⴷ ⵍⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷ 140 ⵉⴷ ⵡⴰⵍⴼ, ⵙ ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ 12% ⴼ ⵏⴹⴰⴹⴰⵏ. ⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴷⴰ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⵍⴽⵎⵏⵉⵏ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴼ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵉⵣⵓⴳⴰⵣ ⵏ ⵉⵙⴰⵢⵍⴰⵍⵏ ⵙ 13 ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵙ 909500 ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴷⴰ, ⵙ ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵏ 16%. ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵖ ⵙⵙⴱⵔⴽⵏⵜ ⵍⵎⵔⴰⵙⵉ ⵏ ⵟⴰⵏⵊⴰ ⵍⵎⵓⵜⴰⵡⴰⵙⵙⵉⵟ, ⵟⴰⵏⵊⴰ ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ, ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⴷ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ 856358 ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴷⴰ, ⴰⴼⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵏ 9,4%. ⴷ ⴰⴼ ⴷ ⵉⴳ ⵖⵓⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⵉⵍⴽⵎ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵙ 730800. ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⴰⴷ ⵉⵍⴽⵎ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⵣⴳⵔⵏⵉⵏ ⵙ ⵎⵏⵉⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵖ ⵓⵎⵏⵣⵓ ⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵢⵓⵜⵓⴱ ⴷⴰⵔⵏⵙ 1655000, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵉⵢⴰⴷⴰ ⵏ 13 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ ⴼ ⵏⴹⴰⴹⴰⵏⴰ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎ ⵎⴰⵙ ⵜⵓⴳⵔ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⴼⵓⴹⵏ ⴼ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⵢⵍⴰⵍⵏ ⵙ 13,5 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ ⴼ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ, ⴷ 30 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ ⴼ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ. ⵖⴰⵔ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵖⵓⵛⵜ ⵡⴰⵃⴷⵓⵜ ⵍⴽⵎⵏ ⵎⵢⵜⵉⵏ ⴷ ⵣⴰⵢⴷ ⵎⵢⴰ ⴷ ⵙⵉⵏ ⵉⴷ ⵄⵛⵔⵉⵏ ⴷ ⵙⵉⵏ ⵉⴷ ⵡⴰⵍⴼ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ, ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⵣⴷⵖⵏⵉⵏ ⵖ ⴱⵕⵕⴰ, ⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵣⵣⵉⵢⴰⴷⴰ ⵏ 47 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏⴳⵔ 26 ⵏ ⵖⵓⵛⵜ ⴷ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ. ⴰⵇⵇⴰ ⵏⵖ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⴰⴽⵙⵉⴷⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ. ⵏⵖ ⴰⴷ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⴰⵔ ⵔⵅⴱⴰⵔ ⵏⵏⴹⵏⵉ, ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵔⵎ ⵔⵓⵅⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷ ⵊⵊⴷⵉⴷ ⴳ ⴰⵔⴱⵄⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴰⴳ ⵃⵓⵙⵉⵏ ⴰⵎⵣⴰⵍ. ⵙⵎⴷⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ 20 ⵖ ⵙⴰⵏ ⴱⵉⵜⵉⵔⵙⴱⵓⵔⴳ ⵖ ⵔⵓⵙⵢⴰ, ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵖ ⴷ ⵏⵉⵜ ⵉⴼⴼⵓⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴼ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉⵜⵜⵢⵓⴳⴰⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵙⵉⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ. ⵜⴳ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏ ⵜⴷⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ ⵜⴰⵊⴱⵉⴷⵜ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⵏⵏ, ⴼ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⵉ ⵜⵛⵛⴹ ⵜⴷⵎⵙⴰ ⵏⵏⵙⵏⵜ, ⵜⴰⵖⵓⵍⵜ ⵏ ⵓⴼⵏⵏⴰ ⵖ ⵜⵔⵓⵍⴰ ⵉ ⵓⵣⵢⴰⵏ ⵏⵖ ⴹⴹⴰⵔⵉⴱⴰ. ⴰⵏⵇⵇⵉⵙ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⵍⴰ ⴼ ⵜⵓⵜⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⵙⵏⵜ ⵖ ⵓⵎⵇⵇⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⵍ ⵏ ⵍⵎⵄⵍⵓⵎⴰⵜ. ⴰⵏⵇⵇⵉⵙ ⵓⵔ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⴽⵛⵎⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵙ ⵜⵎⵣⴳⵉⴷⴰ ⵏ ⵍⴰⵇⵚⴰ ⵜⵉⵣⵉ ⵎⴰ ⴷ ⵥⵥⵓⵍⵍⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵔⵖⴰⵏ ⵉⵎⵛⵉⴱⴱⵉⴽⵏ ⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ ⴷ ⵉⵎⵥⵓⵍⵍⴰ. ⵉⵎⵛⵉⴱⴱⵉⴽⵏ ⵜⵜⵢⵓⵙⵅⴷⴰⵎⵏⵜ ⴳⵉⵜⵙⵏ ⵍⵎⵉⵏⴰⵜ ⵉⵙⴽⴰⵔⵏ ⵉⵎⵟⵟⴰⵡⵏ, ⵜⴰⵎⵢⵓⵔⵜ ⴼ ⵓⴽⴰⵏ ⵉⵣⵣⵉⴳⵉⵣ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴽⵓ ⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄ. ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⵏ ⴽⴽⴰⵜⵏ ⵉⵎⵥⵓⵍⵍⴰ ⴰⵢⵜ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ ⵙ ⵉⵥⵕⴰⵏ. ⵉⵙⵙⵅⵛⵏ ⵓⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⵉⴷⵓⵍⵏ ⵙ ⵓⵣⵢⴰⵏ ⵏⵖ ⵍⵄⵓⵇⵓⴱⴰⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴼ ⵉⵔⴰⵏ, ⴳⴳⵓ ⵓⵙⵜⵔⴰⵍⵢⴰ ⴳⴰⵔⵉ ⴽⵡⵉⵏⵍⴰⵏ, ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵉⵔⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⵕⵥⵎ ⵉ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⵡⴰⵔⵅ, ⵎⴰⵢⴰⵏⵏ ⵖ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵉⴹⴳⴰⵎ. ⵉⵏⵏⴰ ⵓⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴼⴼⵓⵖ ⴼ ⵓⵎⵇⵇⴰⵏ 1929 ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ. ⵉⴳⵎⴰⵎⵏ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴰⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴰ ⵔⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⴼⵙⴰⵢ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵉⵔⴰⵏ ⵜⴰⵏⴰⵡⴰⵡⵉⵜ. ⵜⵜⵢⵓⴼⴰⵏ ⵉⴳⵣⵎⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵜ ⵏ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵉⵏⴰⵚⵓⵕ ⵉⵛⵜⵜⴰⵏ ⴰⴽⵙⵓⵎ, ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴷⴷⵔ ⵉⴳⴳⵉ ⵏ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ 150 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵉⵜⵜⵢⵓⴼⴰ ⵖ ⵍⴰⴹⵔⵓⴼ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⴱⵓⵔⵜⵓ ⵖ ⵍⴱⵓⵔⵜⵓⵖⴰⵍ. ⵉⵎⵔⵣⴰ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⴼⴰⵏ ⵉⴳⵣⵎⴰⵏ ⴰⵏⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵡⴰⴷ ⴰ ⵔⴰⴷ ⵉⴳ ⵡⴰⴷⴰ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⴽⵎⵎⵍⵏ ⵖ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵉⵍⵉⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⴳⵉⵙ ⵉⴳⵣⵎⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵎⵏ ⵉⵅⴼ ⴰⵔ ⵉⴹⴰⵕⵏ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⴰⴽⵙⵉⴷⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏⵓⵎⵉⵔⵓ 6 ⵊⴰⵔ ⵙⵍⴰ ⴷ ⵡⵊⴷⴰ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵜⴰⵡⵔⵉⵔⵜ, ⵓⵎⵉ ⵉⵏⵏⵇⵔⴱ ⵓⴽⴰⵎⵢⵓ ⵉⴽⵙⵉ ⵍⵎⴰⴷⴷⴰ ⵏ ⵍⴽⵍⵓⵔ, ⵓ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵛⵛⵉⴼⵓⵔ ⵏ ⵓⴽⴰⵎⵢⵓⵏ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⴷ ⵓⵊⵊ ⵓⵃⵏⵊⵉⵔ ⵉⵔⴰ ⵇⴰ ⵜ ⵉⴳⴳⵓⵔ. ⴰⵎⵎⵓⵅ ⴷ ⵏⵏⴰⵏⵜ ⵙⵙⵓⵍⵓⵟⴰⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ, ⵇⴰ ⵊⴰⵔⵃⵏ 15 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵜⵙⵄⴰ ⴷ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵓ ⵙⵜⵜⴰ ⴷ ⵜⵉⵎⵖⴰⵔⵉⵏ, ⵣⵣⴰⴳⵙⵏ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴰⵊⵔⵉⵃ ⵏⵙⵏ ⵉⵡⵄⴰⵔ, ⵓⵎⵉ ⵓⴷⴼⵏ ⴳ ⵡⴰⵢⴰⵡⵢⴰ ⵓⵊⵊ ⵓⴽⴰⵎⵢⵓⵏ ⴷ ⵟⵟⵓⴱⵉⵙ ⴳ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ. ⵓ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ 13 ⵣⵣⴰⴳⵙⵏ ⴼⴼⵖⵏ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵔ ⵓ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵄⴰⴷ ⵇⴰ ⵜⵏ ⴷⵉⵙ. ⴰⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵍⴰⴽⵙⵉⴷⴰⵜ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵓⵎⵉ ⴷ ⴰⵔⵏⵓⵏⵜ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏⴰⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⵉⵢⴰ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴷ ⵜⵉⵏⵏⵉ ⴷⴰⵏⵉⵜⵉⵏ, ⴽⵓⵔ ⵉⵊⵊⵏ ⵎⵓⵅ ⴷⵢⴰ ⴷ ⵜⵏⴷⴰⵀⵜ ⵏⵏⵙ, ⴽⵓⵔ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ ⴷ ⵇⵇⴰ ⴰⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵜⵜⵎⵙⴰⵔⵏ ⵙ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵏⵉⵖ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵓ ⵄⴷⵉⵔⵏ ⵛⵉ. ⵇⴰ ⵏⵜ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵎⵉⵏ ⵉⵄⴷⴰⵏ ⵅ 360000 ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⴷ ⵢⵓⴷⴼⵏ ⵣⴳ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⴰⵏⴱⴷⵓ ⵢⴰ, ⵎⴰⵏⴰⵢⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵉⵏⵏⵉ ⴷⴰ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵎⵉⵏ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴷⴷⵃⵉⵙ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵓ ⴰⴷ ⵉⵔⵉⵏⵜ ⵍⴰⴽⵙⴰⵢⴷ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵎⴰ ⵏⵙⵎⵇⵓⴷⴷⵉ ⴰⴳ ⵓⵣⵖⴰⵜ ⴰⵎ ⵔⵡⵇⵜ ⴰ, ⵏⵇⵚⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙ ⵍⴰⴽⵙⴰⵢⴷ ⵙ 15 ⴳ ⵎⵢⴰ ⵓ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵢⵣⵎⵏ 26 ⴳ ⵎⵢⴰ. ⵜⵜⵉⵔⵉⵏⵜ ⵍⴰⴽⵙⴰⵢⴷ ⴰⵛⵎⵉ ⵓ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵛⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵏⴷⴷⵀⵏ ⵙ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ. ⵜⵥⴰⵔⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵓ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵛⵉ ⵜⴰⵄⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ, ⵓ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⵅ ⵉⵎⵓⵜⵓⵔⵏ ⵓ ⵃⵟⵟⵉⵏ ⵛⵉ ⴰⵣⵊⵊⵉⴼ ⵏⵙⵏ, ⵓ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵄⴰⵡⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵏⴷⴷⵀⵏ ⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⴰⴳⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏⵉⵖ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴰⴳⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵃⴰⵍⵜ ⵓ ⵜⵙⵙⵏⵏ ⵛⵉ ⵎⵉⵏ ⵜⵜⴳⴳⵏ. عدم استعمال حزام السلامة. ⵅⵎⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵓⴳⵔⵏⵜ ⵍⴰⴽⵙⴰⵢⴷ, ⵎⴽⵓⵔ ⵉⵊⵊ ⴷ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏⵏⵙ, ⵓ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⵥⴰⵕ ⵉⴼⴼⵖ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵡⴰⵄⴷⵔ. ⴰⵎⵏⵓⵙ ⵏ ⵍⴰⴽⵙⴰⵢⴷ ⵥⴰⵕ ⵖⵉ ⴷ ⵓⴳⵓⵔ ⴳ ⵡⵏⵏⵉ ⵉⵏⴷⴷⵀⵏ ⵓ ⴷ ⵙⵙⴽⵡⵉⵍⴰⵜ ⵉ ⵜ ⵉⵙⵙⵔⵎⴰⴷⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵡⴰⵄⴷⵔⵏⵜ. ⵔⵃⵙⴰⴱ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵉⵙⵙⵎⵔ 90 ⴳ ⵎⵢⴰ ⵣⵉ ⵍⴰⴽⵙⴰⵢⴷ ⵜⵜⵎⵙⴰⵔⵏⵜ ⴰⵛⵎⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵏⴷⴷⵀⵏ ⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵓ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⵛⵉ ⵙ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ. ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵔⵎ ⵔⵓⵅⴰ ⵓⵊⵊ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⵏⵜⵜⴰ ⵢⵉⵡⴹ, ⵢⵓⴼⴰ ⵙ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵢⵊⵊⴰ ⵖⴰ ⵏ ⵔⴰⵄⵇⵔ ⵏⵏⵙ, ⵉⴳⴳⴰ ⵜⴰⵃⵏⵉⵜ ⵏ ⵜⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ, ⵎⴰⵔⴰ ⵜⵃⵔⵇⴷ ⴹⴹⵓ ⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖ ⴰⴷ ⵉⵙⵖⵓⵢⵢⵓ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⴰⴳ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⴰⴷ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ ⵢⵓⵙⴼ ⴱⵏ ⵄⵍⵉ, ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎ ⵏ ⵍⴼⵉⵣⵢⴰ. ⴷⵖⵉ ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵓⵊⴰⴷ ⴰⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉ ⵓⵃⴹⵓ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ, ⴰⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵡⵉⵙⵙ 12, ⵏⵉⵢⴰ ⵙ ⵡⴰⵙⵉⴷⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⵏ ⵡⵏⵏⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵉ ⵓⵣⴳⴳⵯⴰⵖ. ⵉⵅⵙ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⴰⴷ, ⵎⵛ ⵏⵏ ⵓⵎⵃⵔⴰⵢ ⵉⵣⵔⵉ ⴳ ⵓⵣⴳⴳⵯⴰⵖ, ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵖ ⴰⵙⵉⴷⴷ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵍⵃⵙⵙ ⵉⵊⵀⴷⵏ. وتيصدر منه واحد الصوت قوي. ⵉⵎⵛ ⴰⴷ ⴷⴰ ⵢⵅⴷⴷⵎ ⴰⵙⵉⴷⴷ ⴷⵖ ⵙ ⵍⵃⵙⵉⵜ ⵜⴳ, ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⴷⴰ ⵢⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵉ ⵙⵙⵍⴰⵎⵜ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ, ⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵏⴰⵇⵙ ⵣⵉ ⵍⴰⴽⵙⵉⴷⴰⵜ, ⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⵓⴽⴽ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉⵏⵉⵔ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⴷ ⵉⵎⵃⵔⴰⵢⵏ, ⵉⴷⴷ ⴰⴷ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵉⵙ ⵣⵔⵉⵏ ⵉ ⵓⵙⵉⴷⴷ ⵎⵉⴷ ⵍⴰ. ⴷⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉⵄⴷⴰⵏ, ⵜⴰⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⵎⵃⴹⴰⵔⵉⵏ ⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴰⴳ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⴽⵛⵛⴰⴼⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴷ ⵍⴱⴰⵍⴰⴷⵉⵢⴰ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⴳⴳⵉⵏ ⵛⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⴳⵉⵙ ⵇⴰ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵜⴷⴷⴰⵔ ⵜⵜⵀⵎⵉⵛ, ⵓⵙⵉ ⵜⵉⴱⴰⵏ ⴱⴷⴰⵔ ⴰⵎⵓⵅ ⵙⵊⵏⵉ ⵡⵉⵡⵢⴰ ⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉⵜⵜⴷⴷⴰⵔⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵛⵉⵔⵉ. ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏ ⵅⴼ ⵛⵉ ⵢⴰⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴳ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, ⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⵢ ⵓⴼⵔⵓ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⵉⵏⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵡⴰⵙⴰⵢ ⴷ ⵍⴰⴱⵓⵔⵙ ⵏ ⵛⵉ ⵢⴰⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵢⴰⴹⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⵉⵍⴰⴼ ⵏ ⵜⵓⵜⵔⴰ ⵏⵙⵏ. ⵏⵙⴽⵔ ⵜⵜⴰⴹⴰⵀⵓⵔⴰ ⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⵏⵎⵎⵉ يعني الوعي ⵏ ⵟⵟⴰⵍⵉⴱ. ⵏⵔⴰ يعني الأيام ⴰⴷ ⴳⴰⵏ, ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵙⵉⵏ, يعني ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵏ النضال من نوع آخر، يعني عوض الاحتجاج أنه ⵏⵓⵖⵓⵍ ⵙ الأيام الثقافية، يعني ⵜⵉⵔⴰⵏ الصراحة ⵢⴰⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵍⵎⵉⵙⴰⵊⴰⵜ, يعني ⵎⴰ ⵢⵙⵎ ⵏⵏⵙ, ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ, على أساس أنه ⵔⴰ ⵏⴷⴰⴼⵄ ⴼ الملف المطلبي، ⵔⴰ ⵏⴷⴰⴼⵄ يعني ⴼ transport. ⵜⵉⵡⵉⵏ ⴳⵉ ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⴰ عاديين، ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⴰ ⵜⴼⵙⵙⴰⵙⵏ ⵓⵛⵓ ⵜ ⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, الله يعمر هذا، ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⴰ ⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵟⴰⵍⴱⵏ ⵙ ⵍⵎⴰⵟⴰⵍⵉⴱ ⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵜⵏ ⴰⵎⵥⵏ. ⴰⵏⴱⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⴱⴰⵍⴰⴷⵉ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵣⵉ ⵢⵜⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵏⵙⵏ ⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⴷ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵖⵔⴰⵏ, ⴰⴷ ⵢⵉⵙⵉⵏ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴷ ⴽⵓⵛⵉ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵜⵜⴳⴳⵉⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⴰⵎⵥⵏ ⵙ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⵔ ⵡⵉⵏⵏ ⵖⵔ ⴷⴰ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ. بغينا نحاولوا أن يكون واحد الجسر بيننا وبين الطلبة وبين وليداتنا. ⵏⵢⴰ ⵜⴰⵎⵙⵓⵎⴰⵏⵜ ⴰ ⵏⵢ ⵢⵓⵜ ⵏ ⵜⵍⵓⴳⴳⵯⵉⵜ ⵉⵏⵉⵔⴰⵅ ⴷ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵏⵙⴼⵍⴷ, ⴱⴰⵔ ⴰ ⵏⵊⴰⵡⴱ ⵅⴼ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴳ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ, ⴰⵎ ⵡⵉⵏⵏ ⵡⴰⵙⴰⵢ, ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ. مثل كذلك اللقاءات والأنشطة اللي كيديروا هنايا في المنطقة. ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎ ⴷⵉⵅ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵔⴰⵙ, ⴰⵎⵓⵏ ⴷⵉ ⵛⵉ ⵢⴰⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴷ ⵛⵉ ⵢⴰⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ. ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵓⵢⴰ ⵜⵜⵓⴼⵙⵔⵏⵜ ⴷⵉⵅ ⴷⵉⵙ ⵛⵉ ⵢⴰⵏ ⵜⵉⵍⵍⵓⵃⵉⵏ ⵏ ⵔⵔⵛⵎ. ⴳⴳⵉⵏ ⴳ ⵓⵏⴹⵔ ⵏ ⵍⵡⴰⵍⵉ ⵚⵚⴰⵍⵉⵃ ⵛⵛⵉⵅ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵖⴹⴼ ⵉⵊ ⵏ حفل ديني، ⵡⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⵜⵚⴼⴼⴰ ⵏ ⵛⵛⵢⵓⵅ ⵏ ⵎⴰ ⵍⵄⴰⵢⵏⵉⵏ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵊⴰ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵢⵓⵊⵊⵓⵖ ⵉ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵍⵊⵉⵀⴰⴷ. ⵍⵃⴼⵍⴰ ⵓⵏⵉⵜⵉⵏ ⴰ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵓⵙⵉ ⴷ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⵔⵙⵎⵉ ⵏ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵟⴰⵏⵟⴰⵏ ⴳ ⵓⵏⵓⴼⵜⵉ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵙⵄⴰ. ⴰ ⵏⵜⴼⴰⴽ ⴰⴽⴷ ⵃⵓⵙⵉⵏ ⴱⵓⵣⵉⵜ, ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵏⵏⴰⴹⵔⵉ ⴷ ⵅⴰⵍⵉⴷ ⵍⵓⵟⴼⵉ. ⵉⵡⴹⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵟⴰⵏⵟⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⵏⵏⵙ ⵓⵏⵚⵉⴱ. ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵏⵓⵔⵥⵓⵎⵏⵜ ⵖ ⵓⴳⵔⵔⴰⵎ ⵏ ⵛⵛⵉⵅ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵖⴹⴼ, ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⴳⵔⵔⴰⵎⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏⵏ ⵖ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵏ ⵜⵓⵎⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵔⴰ ⵉ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⵢⴰⵏ. ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵎⵉⵇⵇⵉⵔⵏ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵖ ⵓⴳⵔⵔⴰⵎ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⵎⵥⵕⴰⵏ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ. ⴰⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⴰⴷ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵓⴽⴰⵏ ⴰⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ يعني ⵉⴱⴷⴰ من الستينات ⴰⵔ تقريبا السبعينات، ⵉⴱⴱⵉ لأجل يعني أمور، لأجل يعني الأمور ⵍⵍⵉ ⵡⵇⵄⵏ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ, ثم ⵉⵊⴷⵉⴷ ⴷⴰⵖ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ 2005. ⵉⵎⴽⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⴰⵍⵍⵏ ⵉⵎⵣⵣⵓⵢⵔⵏ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⴷⴷⵓⵄⴰ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴷ ⵓⴽⴰⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵏⴳⵔ ⵉⴳⵣⵣⵓⵎⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵙ ⵎⴰⵙ ⵍⵍⴰⵏ. ها أنتم تشهدون العدد العديد، مجموعات قبائل شتى وجهات الدول من شتى ساكنيها يشاركون في هذا الملتقى الوطني الرباني الروحاني. ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⴰⴷ ⵉⵔⴰ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵟⴰⵏⵟⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵏⵜ ⵉⵙⵙⵉⵡⴹ, ⵜⵉⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵓⵏⴰⵔⵓⵣ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ, ⵓⴽⴰⵏ ⴰⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵜⵜⴷⵓⵎ ⵜⵖⵍⴰⵖⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵖ ⵏⵙⵎⴷ ⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵓⴷⵎ ⴷ ⵓⴳⴳⵓⴳ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵖ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵢⵓⴳⵎ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. ⴰⴷ ⵜⴼⵀⵎ ⵎⵓⵅⴰⵢⵔⵉⵔ ⵃⵔⵓⵊⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴽ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⴽⵉⴷⴽⵓⵎ. سيادنا، جاتكم غريبة تلقاوني كنخلص الضريبة وانا